Brata, susa, lo Bikpela Jisas Krais. Mi ritim pinis lo stori i kamap lo kantri Kenan, o bai kamap kantri lo Israel. Long taim i go pinis, God i bagarapim ap lo taun Jeriko. Na sapos yu ritim narapela samting lo buk Josua, olsem, sapos yu bihainim reading plan blo yumi, lo ritim olgeta buk blo buk Baibel, na stori yumi bai ritim sampela sapta lo buk Josua. Yu bai ritim narapela samting tu, lo sait lo God i bagarapim narapela taun. God i bagarapim dispela lain, na narapela lain, na narapela lain. Planti bikpela pait i kamap lo dispela buk Josua. Nogut yumi ting taim yumi ritim dispela samting. Eh, i gat planti pait pinis i stap pinis lo hap blo mi. Wai God i kirapim narapela pait yet? God em i God blo bel isi, a? Wai em i wokim ol dispela kain pasin? Olsem, bagarapim taun, kukim taun, kilim planti manmeri. Yumi save lukim dispela kain pasin olde planti taim, olsem, man i raun, spak, belhat, krosim ol narapela lain we ol i no wantok long em, o i save stilim ol samting, kukim haus. Taim dispela kain pasin i kamap, i no givim yu bel isi. Sapos dispela kamap lo setan blo yu, yu bai pret, ya. Ol bai kukim haus blo mi? Ol bai stilim ol samting blo mi? Ol bai bagarapim mi yet? Yu bai stap laip o nogat? Dispela kain samting i no samting blo bel isi. So wai God blo yumi em mekim olsem long ol Jeriko, na long ol narapela taun lo Kenan? Wai? God i laikim dispela kain pasin blo man i go na kukim ol planti haus na kilim man na stilim ol kago blo ol? Nogat. Wai God i wokim olsem? Yumi mas klia lo sampela samting pastaim. Olsem, em i no mekim olsem long man nating. Nogat. God em i mekim olsem, bikos em mekim save long ol dispela lain. Planti handet yia bipo, em i bin givim promis long tumbuna bilong ol Israel, Abraham. Em tokim Abraham olsem, "Bai mi givim dispela graun long ol lain tumbuna pikinini bilong yu. Ol tumbuna pikinini bilong yu bai kamap wanpela bikpela lain, ol bai nidim wanpela kantri long stap long en. So bai mi givim dispela hap long yupela olgeta. This will be your land." Tasol i gat sampela man i stap insait long dispela graun nau. I gat sampela birua i stap. God i tokim Abraham olsem. Long taim bilong Abraham, ol dispela lain ol i planti liklik. Na God i tokim Abraham, em putim ples klia olsem, ol tumbuna pikinini bilong yu, Abraham, ol Israel bai stap long wanpela ples Isip. Longtaim ol bai stap. Taim ol i stap long dispela ples Isip, ol i stap olsem ol wokboi nating bilong king bilong Isip. Ol lain long graun Kenan, ol bai kamap bikpela tu. Na pasin bilong ol bai kamap nogut olgeta. Bai kamap gro, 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 bikos pasin nogut, em i no just sindaun nating, em i just gro, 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 gro. Tok olsem, taim dispela pasin bilong ol em i just kamap nogut olgeta, em tok olsem, bai mi mekim save long ol dispela lain. Bai mi mekim save long ol dispela lain. Em tok olsem long Stat 15. Stat 15, lain 16. Em tok olsem long Abraham, ol lain tumbuna pikinini bilong yu bai i no inap kam bek kwik long dispela graun, olsem, ol stap long Isip, bai i no inap kam bek kwik. Olsem wanem? Ol lain Amor, em ol lain i stap long Kenan, i no mekim planti pasin nogut yet. Taim ol i mekim pinis, orait bai mi mekim save long ol, na rausim ol long dispela graun. Na taim ol lain bilong yu i gat ol namba 4 lain tumbuna pikinini, orait bai ol i kam bek. Lain i stap long graun Kenan, pasin bilong ol i just nogut olgeta. Ol i save lotu ol kain giaman god, we dispela god i tok olsem, "Yu givim pikinini bilong yu long mi. Tromoi pikinini bilong yu long paia." Dispela kain pasin bilong ol i just nogut olgeta. God i tok olsem, "Dispela graun i kam nogut olgeta. Bai mi bagarapim ol lain bilong dispela graun, na bai mi givim long yupela ol lain bilong mi, bikos yupela bai holi. Yupela kamap ol manmeri bilong mi. No ken larim ol pasin bilong dispela man bagarapim yupela. Em mas pinis na pinis olgeta." Taim yumi harim dispela stori, nogut yu ting olsem God em i God bilong givim hevi long yumi nating. Nogut yu ting olsem God i laik olsem yumi kisim planti bagarap olsem haus kuk na kain olsem, bikos i no givim dispela long man nating, em mekim olsem long ol birua bilong en. Givim Kenan long ol. Long wanem? Long ol Israel i ken kam na kisim bel isi. He destroys the enemies so that his people can have peace in the land. Olsem na yumi kam long dispela het tok. Long Jeriko, Bikpela i soim strong bilong em, em i soim marimari bilong em. Em i soim strong long bagarapim ol dispela lain Jeriko. Em i soim strong long kisim sait long ol Israel, long bagarapim ol birua bilong ol. Em i marimari long ol Israel. Em i marimari long wanpela lain, long wanpela meri insait long dispela taun tu. Bai yumi skelim dispela strong na marimari long Bikpela, long dispela taun Jeriko. Ol Israel, ol i brukim wara Jordan pinis. Ol kam insait long dispela graun, Kenan. Kam insait long graun, na God tokim ol olsem, "Yupela mas olsem renuim kontrak mi wokim wantaim yupela." So kontrak we mak bilong em katim skin. So ol go long ples nem bilong em Gilgal, na ol katim skin long olgeta man. Ol jas stap, wet liklik. Na ol man bai orait gen. So sampela de ol i mas stap, ol i stap na ol birua ol i save olsem ol Israel i stap na ol man i no inap mekim wanpela samting, bikos ol i gat planti pen. Tasol God i protektim ol. Olsem wanem? God i wokim ol birua i stap long dispela kantri Kenan, ol i pret long ol Israel, bikos ol i bin harim stori. Ol i bin harim planti stori pinis. Olsem, ol Israel i lusim Isip. God i bagarapim Isip olgeta long 10-pela bikpela samting nogut. Ol i kam long ples drai, God i lukaut, was long ol long ples drai. Sampela birua i kam long paitim ol, tasol God i stap wantaim ol Israel, na em i banisim ol. No gat man inap tasim ol Israel, bikos God i was long ol. Hapsait long Jordan River tu, ol i bin bagarapim sampela king, sampela kantri long hap. Ol man insait long Kenan, ol man insait long taun Jeriko tu, ol i pret nogut, bikos ol i klia, ol Israel wok long kam long mipela, ol i wok long kam na nogut ol i bagarapim mipela tu. Jeriko, wanpela taun i stap long ples drai. Tasol long dispela ples drai, i gat wanpela wara i mas kamap long graun, na em i gat sampela diwai, sampela kaikai i stap, na wanpela naispela hap, namel long dispela ples drai, i gat wanpela naispela hap. Jeriko. Sapos man i laik kam insait long dispela kantri Kenan, ol i mas kam tru long dispela ples Jeriko. Olsem Jeriko i gat wanpela bikpela banis, nogut ol birua i kam, ol i mas kam long Jeriko. Sapos ol Jeriko, ol i paitim ol birua, orait, ol i no inap kam insait long Kenan. Tasol sapos Jeriko i pundaun, ol birua bai kam insait long Kenan, na Kenan tu bai pundaun. Olsem Jeriko, wanpela bikpela taun long protektim ol Kenan. So long dispela taun Jeriko, ol man i stap insait, ol i pret, ol i pasim dua bilong taun, bikos ol i klia olsem, ol Israel i stap klostu na God long ol i stap tru. Orait. God i tokim ol Israel, yupela mas go long Jeriko. Mi givim dispela taun long yupela. Mi givim pinis long han bilong yupela. Yupela mas go long dispela taun. Ating em gut, sapos yu go long dispela taun, i gat bikpela banis, yu bai kisim wanem? Yu bai kisim ol bainat bilong yu, ol gan, i no gat gan, so yu bai kisim ol weapons bilong yu, sapos yu long army. Yu bai kisim planti man, na go long dispela taun, na paitim dua, na yu bai bagarapim taun olsem. Tasol God i no tok olsem. I no tok olsem. Kisim bikpela ami bilong yupela na paitim dispela taun. Nogat. Tok olsem. Yupela, go. Wokabaut, raunim dispela taun. Na go bek long kemp, na yupela luklaukim. Next day, mekim wankain pasin. Next day, mekim wankain pasin. Sevenpela de, mekim olsem, na long de namba 7, raunim taun sevenpela taim. Na bihain, banis bilong taun bai pundaun. Ol raun dispela taun, na ol i no mekim nois long maus bilong ol, ol pris i winim biugel tasol. Ol man pasim maus. I no mekim wanpela kain nois, i no inap singaut. Sikspela de, ol i jas raunim taun. Ol i harim nek bilong biugel tasol. Em wanem samting? Ol Jeriko, ol i tok, ei, ol lain mekim wanem samting? Ol i jas confused olgeta, ol mekim wanem samting? Ol i no paitim, ol i jas wokabaut raunim taun na mekim sampela nois long biugel. Bai paitim mipela nogat. Wanpela de, tupela de, tripela de, fopela de, sevenpela de ol i mekim olsem. De namba 7. De namba 7 ol i raun sevenpela taim na bihain, biugel i krai gen, na ol manmeri, ol man, ol i singaut, wantu dispela taun i pundaun olgeta. I no gat wanpela man i pusim banis. I no wanpela bikpela katapult samting em bagarapim banis, nogat. Em strong bilong Bikpela tasol i bagarapim banis bilong taun. Na olgeta soldia inap go insait long taun, kukim taun, na kilim ol manmeri, kilim ol animal, bagarapim taun. Olgeta. Hau bai yumi skelim dispela? Em i wanem kain samting? Hau, yumi laik wanem samting long dispela? God i tokim yumi wanem samting long dispela bikpela bagarap long dispela taun Jeriko? Ating bikpela samting em i olsem. Em i strong bilong God tasol. It's only God's power that destroyed the town of Jericho. I no strong bilong man. I no strong bilong man. Nogat tru. Ol soldia ol i wokabaut tasol. I no mekim wanpela samting long bagarapim dispela taun. Em God tasol. Em wokim mirakel. Na banis i pundaun. Bihain long dispela tu, sapos yu ritim buk Josua, bai mekim wankain pasin. Ol soldia bai pait, tasol ol dispela pait i no strong long ol soldia we ol winim pait. Nogat. Em strong bilong God. Long Josua sapta 10, yu bai ritim sampela lain, sampela birua i kam paitim ol Israel, tasol God i salim bikpela ais i pundaun long skai na bagarapim ol soldia. Ol Israel i kilim sampela, tasol ais bilong Bikpela i kilim planti. Em strong bilong God. Ol Israel i mas klia long dispela. Ol i kam insait long nupela graun bilong ol, tasol em marimari bilong God tasol i givim dispela graun long ol. I no strong long ol yet. Em strong long God, em bagarapim ol birua. Em marimari bilong God, em givim graun long ol lain bilong em. So Israel i mas trastim God. Yes, ol i raunim dispela taun. Ol mas kam klostu liklik long dispela banis. Na ol man i stap antap long banis, ol i gat ol bunara. Tasol ol Israel i no ken pret long ol bunara, ol man i stap antap long banis. Ol i mas trastim God olsem, God, mipela ting olsem dispela pasin bilong wokabaut raunim taun kranki olgeta. Tasol mipela jas bihainim yu, bikos yu tokim mipela olsem. Na God i soim strong bilong em. Na bihain dispela tu, olgeta taim Israel i pait, ol i mas trastim God. Ol i no ken trastim strong bilong ol yet. Bikos God tasol bai givim graun long ol. Ol i mas trastim strong bilong em. Olsem wanem na dispela pasin bilong raunim taun? Wai God i tok olsem, yupela mas raunim dispela taun? Sevenpela taim, o 13pela taim. Sikspela taim long first six days, seven times long day number 7, o 13 times. Why? Because em i no ol soldia tasol i raunim dispela taun. Nogat. Bikpela samting moa, em long lain 11. Lain 11. Orait, em i salim ol pris wantaim bokis bilong Bikpela i wokabaut raunim taun wanpela taim. Dispela bokis bilong Bikpela, em i bikpela samting. Na dispela bokis ol wokim long hap Sainai, long ples drai. Na dispela bokis ol karamapim long gol, na long wanpela naispela bokis em save stap insait long haus sel bilong Bikpela. Na ol pris i putim long sampela pos, na ol i karim dispela bokis, bokis bilong kontrak bilong Bikpela. Yes, em wanpela mak olsem, Bikpela i stap wantaim mipela. Bikpela i stap. Dispela bokis em hap we soim olsem, God i stap wantaim mipela, na em laik soim strong bilong em, na helpim mipela. Em i wokim kontrak wantaim mipela, em bai soim strong na marimari long ol manmeri bilong em. So ol i wokabaut raun, so ol i no mekim wanpela samting. Em God i raunim dispela taun 13pela taim. Dispela bokis i soim olsem, God i stap, na em i raunim dispela taun olsem, em tok olsem, mi papa bilong dispela taun, mi papa graun long dispela graun olgeta. Mi raunim dispela taun, tok olsem, mi papa graun, na mi raunim ol graun bilong mi. I no graun bilong yupela Jeriko. I no graun bilong yupela Kenan, em graun bilong mi God, Bikpela, God bilong ol Israel. Na mi raunim dispela taun soim olsem, em bilong mi tasol. I gat narapela samting, na soim olsem, em strong bilong God tasol i wokim ol dispela samting. Planti taim long dispela stori yu harim long dispela namba seven. Olsem, em samting bilong 7 days. Long day namba 7, ol i mas raunim taun sevenpela taim. Ol i mas i gat sevenpela pris we ol i winim biugel, sevenpela biugel i stap. Namba seven. Planti taim yumi ritim dispela namba long Baibel, em olsem namba bilong Bikpela, olsem tok olsem, ei, em samting bilong Bikpela, em samting bilong olgeta samting i stap, em samting bilong Bikpela yet, strong bilong Bikpela i stap. Em yet i makim 7-pela days, sevenpela pris, sevenpela biugel. Na biugel tu. Em samting long soim strong bilong Bikpela. Biugel em samting we ol Israel i save yusim long singautim wan, kam pait, kam pait, dru, dru, kam pait. Na so taim ol Israel i pait, ol i no pait long strong bilong ol yet. Ol pait long strong bilong Bikpela tasol. Tingim narapela stori bilong wanpela man Gideon. Ritim dispela stori long Hetman chapter 7. Gideon em wanpela man Israel. Na long taim bilong Gideon em planti birua i kam, ol lain Midian i kam insait long Israel. Na ol i bagarapim planti, planti samting. Na ol Midian i gat planti, planti tausen man long ami bilong ol, em bikpela lain stret. So Bikpela i tokim Gideon, "Orait, yu kisim 300 man tasol. 300 man tasol. Na yu go long kem bilong Midian. Na yu winim ol biugel. Na bai mi givim strong. Na ol bai paitim ol yet. Na bai mi paitim ol. Na ol bai kisim bagarap." Biugel em olsem wanpela mak olsem, Bikpela bai stap strong long dispela pait, em bai pait long ol Israel, i no strong bilong ol Israel yet, em Bikpela tasol, em i gat strong. Tingim ol biugel long maunten Sainai, taim God i kam daun, i gat lightning na thunder, na ol biugel tu, krai bilong biugel i stap. Ol tu krai bilong Bikpela, tok olsem, em i stap. Em bai pait long ol manmeri bilong em. Ol i no ken pret, bikos Bikpela bilong ol i stap, na em bai pait long ol. Narapela samting yu mas tingim em olsem. God i tok olsem, yupela mas bagarapim dispela taun olgeta. Lain 17. Yumi mas bagarapim dispela taun, na olgeta samting bilong en, olsem wanpela ofa yumi givim olgeta long Bikpela. Tingim sampela ofa i go long Bikpela, putim sipsip o meme long paia, na jas kuk olgeta, na olgeta i go antap long Bikpela. Dispela taun em was wankain. Em namba wan taun long Kenan we ol Israel i kam. Ol i no inap wokim dispela taun, ol i no inap sindaun long dispela taun. Bihain ol bai kisim narapela taun, we ol bai sindaun gut. Tasol Jeriko, em was strongpela taun, tasol em mas jas bruk olgeta, bagarap olgeta, no gat wanpela man i ken stap laip, no gat wanpela haus i ken stap, olgeta i mas bagarap. Olsem wanpela ofa i go long Bikpela, olsem first fruits, na dispela graun Kenan, em mas i go long Bikpela. Min olsem olgeta man, meri, pikinini bilong dispela taun i mas dai. God bai mekim saigal olgeta. Olgeta i mas dai. No ken larim wanpela i stap, no ken larim wanpela i stap olsem wokboi nating even. Olgeta i mas dai. Olsem God em i holi. Dispela kain pasin sin bilong ol Jeriko, ol Kenan, i no inap stap, em mas jas bagarap olgeta. Sampela samting tasol bai stap, em ol silva, ol gol, ol dispela kain samting i gat value, em i ken stap. Tasol ol Israel i no inap jas kisim nating na go long haus bilong ol, nogat, em mas go long haus sel bilong Bikpela. Bikos God i tok olsem, em samting bilong mi. Ol manmeri, ol haus bilong ol, em mas kuk olgeta, em mas dai olgeta. Tasol ol naispela samting, em mas i go long haus bilong mi. Em mas kamap olsem samting long holy presence bilong mi. Lain 26. Josua i givim strongpela tok olsem, no ken wokim dispela taun gen. Sapos man i wokim dispela taun, tupela pikinini man bilong en bai dai. Bikos dispela mas stap olsem ples nating, i no inap kamap taun gen. Bikos em olsem, ol Israel mas dediketim i go long Bikpela tasol. Sapos yu lukim 1 King 16, lain 34, dispela i kamap. Wanpela man nem bilong Hiel, man bilong Betel, em wokim banis bilong Jeriko, em wokim taun gen. Wanem samting i kamap? Tupela pikinini man bilong en i dai. Tru. So dispela taun em i go antap long Bikpela, em olsem wanpela ofa i go long Bikpela, olgeta i mas i go long Bikpela. No ken larim wanpela man i kisim wanpela samting bilong em yet. God yet i givim dispela taun, olsem mi strongpela God bilong yupela. Yupela trastim mi, bai mi givim, mi bagarapim dispela taun, bai mi givim olgeta samting long dispela kantri long yupela. Ol Israel i no ken pret. Ol i no ken pret long man i gat ol bunara long wol, long banis. Nogat. Ol i mas jas bilip olsem God bai kisim bek ol. Em i bin soim planti strongpela pasin bipo, em bai mekim planti moa samting gen. Ol tu i gat sin. Ol tu ol deservim dispela bagarap. So God i makim ol olsem ol lain manmeri bilong em. Olsem, "You are my people. I'm gonna destroy this city so you can have peace in this land." Olsem wanem long yumi? Bikos yumi no stap long dispela kantri Kenan. Yumi no stap insait long wanpela hap we yumi mas bagarapim ol haiden. Nogat. God i no tokim yumi long mekim olsem, bikos dispela taim em pinis. So yet, yumi stap long pait. Yumi stap long bikpela pait yet. Yu no pait long bikpela taun. Yu no pait long ol manmeri birua. Nogat. Em spiritual pait. God i tok long Efesus 6. Spiritual war i stap. Yumi stap yet long pait. Paitim Satan. Paitim ol spirit nogut. Paitim sin i stap long bel bilong yumi yet. Hau bai yumi stap strong long dispela pait? Strong long yumi yet? Nogat. Nogat. If em strong long yumi yet, yumi bai pundaun olgeta. Yumi save pundaun long sin. Sapos yu just stap long strong long yu yet, na yu no tingim Bikpela, yu no trastim Bikpela, yu just bai pundaun long sin every single day. So, yumi mas trastim Bikpela. Olsem em bai winim dispela pait. Em win pinis. Em bagarapim Satan pinis. Olsem em i tokim ol Israel, bipo ol i lukim dispela taun Jeriko, mi givim dispela taun pinis long yupela. Nau em i tokim yumi olsem, yupela stap long pait, tasol mi win pinis. Bikos Jisas i dai long diwai kros, em i dai long rausim olgeta sin bilong yumi, em i stap long bel bilong yumi. Em i dai na em i kirap bek, na tokim Satan olsem, "Yu no ken holim mi, mi win long dispela pait." Em i win pinis. The victory is his. Yumi stap yet long pait, paitim wok i go, i go, i go. Tasol yumi klia olsem, Jisas i win pinis. Satan i no bagarapim yumi. Yumi no ken pret long ol bunara bilong ol spirit nogut. Jisas Krais i win pinis dispela pait. Yumi no ken pret long wanpela samting, bikos em i winman. Em i winman. Yumi no ken pret long ol birua. Sapos yu stap wantaim em. Sapos yu stap wantaim ol manmeri bilong God. Sapos yu bilip tru Jisas Krais. Sapos yu ritim next chapter, Joshua chapter 7, bai klia olsem, wanpela man bilong ol Israel i no bilip tru long Jisas. I no bilip tru long Bikpela. I mean, em i mangalim sampela samting long Jeriko. Em i lukim sampela dispela gol, silva samting, em kisim na haitim. Em bringim sampela bagarap long Israel. Yu ritim long Joshua chapter 7. So nogut yu ting olsem, "O, mi stap long sios, mi save lotu, na mi orait." Nogat, yu yet mas bilip, yu yet mas bilip olsem, strong bilong God bai helpim yu, na yu no gat strong bilong yu yet. Ol save long graun i no inap helpim yu. Larim long han bilong Bikpela. Sapos yu stap tru wantaim Bikpela, sapos yu bilip tru olsem Jisas i winim dispela pait, na yu stap wantaim em, yu no ken pret long wanpela samting. So yu mas tok tru olsem, kot bilong Bikpela bai kam. Las kot bilong Bikpela bai kam long wanpela de, yu no save wanem de, God tasol i save. Na bipo dispela de, i gat sampela hevi tu bai kam. Kamapim Tok Hait i stori planti long planti hevi bai kam. Chapter 8, chapter 9 long Kamapim Tok Hait, Revelation. Em stori long sevenpela ensel i winim sevenpela biugel. Tingim ol dispela sevenpela biugel bilong Jeriko. Ol dispela sevenpela ensel i winim sevenpela biugel, na ol bringim planti hevi i kam long dispela graun. Planti bai kisim bagarap. Bihain long dispela, i gat wanpela biugel bai krai, olsem Krais i kam bek. Wanpela biugel bai krai, na olgeta manmeri bai harim dispela biugel i krai. Na makim las kot bilong Bikpela. God i putim sampela i go antap wantaim em, sampela i go daun long hel. Krais bai kam bek wantaim dispela krai bilong biugel. Na yu yet bai go we? Yu bai go wantaim Jisas? O yu bin lusim Jisas long dispela laip? Yu no trastim em tru long dispela laip? Na yu bai go long ples nogut. Sapos yu stap man na meri bilong God nau, sapos yu bilip tru long Jisas nau, yu bai kisim bel isi oltaim oltaim. Jisas bai tok olsem, "Yu bai kam long nupela graun bilong mi." Olsem em tokim ol Israel, "Yupela bilipim mi, yupela kam long dispela naispela graun mi givim long yupela." God bai bagarapim dispela graun, bai kukim long paia, na wokim nupela. Em bai tokim yumi olsem, "Yupela kam long dispela graun, mi wokim nupela, mi bagarapim na kukim long paia olgeta samting nogut, na kamapim nupela, na yupela ol manmeri bilong mi." Sapos yu pas wantaim Krais nau, yu bai kam long dispela nupela graun. So sapos nau yu birua long God, yu no inap kisim dispela graun. Yu bai stap olsem ol Jeriko. O yu bai stap olsem dispela man Akan long chapter 7, we em tu i kisim bagarap, em wanpela man Israel. Bikos em laikim ol samting bilong dispela graun tasol. Mobeta yumi olgeta trastim strong na marimari bilong Bikpela. Lusim strong bilong yumi yet. Trastim God tasol. Bilip long em tasol, na yu bai kisim laip oltaim oltaim. Kisim marimari bilong em. Marimari bilong em, em i bikpela tru. Em soim dispela long wanpela meri long Jeriko. Wanpela pamuk meri em stap long Jeriko. Na dispela meri nem bilong en Rahap. Bikos taim Jeriko i bagarap, taim ol dispela banis bilong Jeriko i pundaun, wanpela hap tasol i no pundaun. Taim das i go daun, olgeta samting i pundaun. Olgeta samting, dispela banis i pundaun. Tasol wanpela hap tasol i stap. Dispela hap i gat wanpela rop i kam daun long windo. Em haus bilong meri Rahap. Olsem wanem dispela haus tasol i stap? Olsem wanem dispela meri em stap laip, na ol famili lain bilong em tu? Olsem wanem? Em long pasin bilong em? Nogat ya, em wanpela pamuk meri. I no pasin bilong em we God i kisim bek em. Nogat, em wanpela samting tasol. Em stap long Josua chapter 2, lain 11. Long Josua 2, em gutpela stori yu ritim long haus bilong yu. Josua 2, bipo long Israel i kam insait long Kenan, na brukim Jordan na kam insait long ples bilong Jeriko. Em salim sampela man long lukluk raun long dispela graun. Na tupela man i kam insait long taun Jeriko. Ol lukstil long dispela hap. Dispela meri Rahap i lukim ol, em haitim tupela. Olsem wanem, wai em i haitim tupela? Bikos em tok olsem, Josua 2 lain 11, "Nau mipela i harim dispela tok, long ol Israel bagarapim narapela lain, na mipela i pret tru long yupela, na nau mipela olgeta i no gat strong." Em tok olsem, "God Bikpela bilong yupela, em i God bilong heven na graun." God bilong yupela, em i God bilong heven na graun. Em i autim bilip bilong em, olsem mi bilip long dispela God bilong yupela. Mi laik stap pikinini bilong dispela God tu. Ol wantok bilong em, ol i no mekim dispela kain tok, ol i just pret. Tasol dispela meri, maski ol pamuk sin bilong em, em mas tanim bel na tok olsem, "Mi luksave olsem dispela God bilong yupela, wanpela strongpela God, na God bilong marimari, mi bilip long em tu." Buk Hibru tu i tok olsem, Hibru 11 lain 31 i tok olsem, dispela meri Rahap tu, God i kisim bek em, bikos em i bilip. I no pasin bilong em, em just bilip tasol. God i marimari long dispela meri. Taim wol i pundaun, haus bilong em i stap, em wantaim ol lain bilong em i stap. Em soim marimari bilong God. So even wantaim, even namel long ol birua i gat wanpela meri, we em i bilip, na God i marimari long em. Dispela meri i mekim wanem samting bihain? Bihain dispela em i kamap olsem meri Israel. Na em i maritim wanpela man. Em maritim wanpela man Israel. Ating em mas senis olgeta. Em mas lusim dispela pasin pamuk bilong em. Em sindaun gut, maritim wanpela man nem bilong em Salmon. Tupela i gat wanpela pikinini. Nem bilong pikinini em Boas. Na Boas tu em i gat wanpela pikinini nem bilong em Obet. Na Obet i gat pikinini nem bilong em Jesi. Jesi i gat pikinini nem bilong em Devit. Em i kamap king bilong Israel. Em stap long Matyu 1 lain 5. Bikos Devit em tumbuna papa bilong Jisas ya. So Rahap tu em olsem tumbuna mama bilong Jisas. Hau dispela pamuk meri i kam insait long dispela lain bilong Israel, na em i kam olsem tumbuna mama bilong Jisas yet? God i soim bikpela marimari long em. Olsem, em i larim em i kam insait long ol lain bilong em. Em i larim em i kamap tumbuna mama, long Savior bilong yumi olgeta. Em bikpela marimari bilong Bikpela. Olsem, em yusim dispela pamuk meri, em i bilip long em, na mekim bikpela wok. Bai kisim bek ol Israel, bai kisim bek yumi ol PNG, ol Australia, ol Canada, yumi olgeta i bilip long em, yumi ken bilip long Jisas, tumbuna pikinini, dispela mama Rahap. Stori long Jeriko, i no just stori we yu ting, ei, em naispela stori we ol banis i pundaun. Nogat. Em tru, em naispela stori. Tasol em stori i soim strong long Bikpela, em soim bikpela marimari long Bikpela. Em marimari long ol Israel, em marimari long yumi, em marimari long Rahap, em marimari long ol lain Rahap i kam olsem tumbuna mama bilong Jisas yet, so yumi olgeta i ken kisim salvation. Insait long Rahap yet, na ol lain bilong em, Jisas i kam. Bai givim yumi wanpela naispela graun, oltaim, oltaim. Bai i no gat hevi. Bai i no gat man bai kam na haus long yu na kukim. I no gat man bai stilim ol kago na ol pot na ol samting long yu. Nogat. Yu bai kisim bel isi, oltaim, oltaim. Sapos yu bilip long dispela tumbuna pikinini bilong Rahap, yu bai stap wantaim em, oltaim, oltaim. I tru. Kam, yumi prea. Papa God long heven, yu strongpela God olgeta. Mipela skelim liklik strong tasol bilong yupela, long dispela stori bilong Josua na ol lain Israel i kam long Jeriko. Em strong long yu tasol i bagarapim dispela taun. Em strong long yu tasol i givim dispela graun olgeta long ol Israel, dispela graun Kenan. Em strong long yu tasol yu save lukautim olgeta samting long heven, na long graun, na long olgeta hap. Yu wanpela strongpela God olgeta. Taim mipela skelim bel bilong mipela, mipela lukim sin long bel, na mipela luksave olsem, yu gat olgeta rait long bagarapim mipela tu. Sapos mipela honest, mipela luksave olsem, mipela wankain long ol dispela Jeriko. Mipela wankain. Tasol yu marimari long mipela. Yu marimari long mipela na salim pikinini bilong yu. Na dai long diwai kros long mipela. Givim mipela laip. Na larim mipela i stap wantaim yu oltaim, oltaim. Tenkyu tru long marimari bilong yu. Plis helpim mipela long bilip tasol long yu. Lusim strong long mipela. Na trastim strong long yu tasol. Strongim mipela wantaim Holi Spirit bilong yu. Em bai stiaim mipela gut long laip bilong mipela. Bai strongim bilip bilong mipela. Em bai help mipela long lusim sin bilong mipela. Bihainim yu. Plis God, harim prea bilong mipela. Long nem bilong Jisas. I tru.